Khandi khulira musakhulu Clement Kawere Chimatuni. Nali omwana wa Chimatuni Basia anende mama Wayeta Chimatuni. Musakhulu Chief Clement Kawere, owali Chief wa Kabras South, yobula omwaka 1926, wafwa mwezi kwa khane 1998. Mwakhachana alingila Absalomu Daktari, omwana Omushibonje Daniel Maikuba Nekaya, alaliranga kuka uwe, alalendanga ati omurwa, nende mama Joyce Nasiche. Khuranga musakhulu Clement Kawere. Clement Kawere, we wakona ye. Mwana wa Chimatuni, we wakona ye. Mwana wa Wayete, we wakona ye. Mwana wa Bachune, we wakona ye. Mwana Mushibonje, ali yena. Senior Chief Khurebanga, we wakona ye. Abana balire, baba. Wanda yalirire, yanda yoliye. Charles Chimatuni, waberera. Charles Chimatuni, alirire. Karibu sana mwana wa Bashibonje. Abona kumakhuwa ka Clement Kawere. Asante sana omwami Absalom. Khubole khandi khumakhuwa komusakhulu Clement Kawere Chimatuni. Omusakhulu yebulwa omwaka 1926, Nyasaye namubukula omwesi wa khane, omwaka 1998. Kuka Kawere yali nabashere bataru, Catherine Nduma, Mary Ayuma nende Dinah Kawere. Baba nabana balondakho bano: Grace Wayeta, Juliana Mukaka, Anton Kuta, Wilbroda Nyakoa, Wilfred Muronji, Isaac Chimatuni, Kalori Yosia, Nicholas Obete, Rhoda Wayeta, Consolata, Wycliffe Alava, Timothy, Justo Iyadi, Elijah Maikuba, Joyce Naliaka uli omufu, Zipporah omufu, Leonard Ndeta, Monica nende Emmanuel. Omusakhulu Omushibonje Clement Kawere yakhaba omundu wa masomo, yali omusakhulu wa obuchesi oburambi. Yasoma omwaka wa 1969, paka wacha paka Russia nendeje, shop! Abandu bachenya, shialo shiosi shiarenga. Yatwenda kama mwalimu eshialo shia Uganda. Warulayo nali namachesi kobwalimu. Wechitsakho esukulu ya Shome nende Lutaso. Omusakhulu uno serikali yamulola mubuchesi. Babola bari balenyanga chief wa South Kabras. Barande tsilaini. Abasakhulu bari balenyanga okhuchakula utukhane okhuba chief. Mako, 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 mako. Olulaini lwa chief Kawere lwarula tsano paka iria, abandu baralile bari, "Wow! Kawere ubirire." Yakhola obuchifu khurula muburu paka 1986, naritaya ne makaratasi amalayi. Serikali yalenjera iri, "Khulenya khuteulekho omundu abe kansola utukhane ni wina." Yalenjere yakunya. Omwaka wa 88, 1988, wa khane, bari Kawere niye councillor muteule. Abandu bawatsa, bachaka okhwimba, "Omwaka kuno, Kawere ni councillor. Omwaka kuno, Kawere ni councillor." Yakhola obucouncillor bwenobo, mpaka 1992, nabola ari, "Tawe, ndekhendeshelekho abandu bandi, khandi bakholekho ekasi." Ekasi yobu paramount chief nende obusenior councillor bwakhachile yaba nende esifa ingali sana mu Kabarasi nende shibala shiosi. Yaba nende efusoni 73. Omusakhulu ulia uli kuka wanje Clement Kawere yakhachenda mushialo shino, yakhakhonya abandu amakhuwa kemikunda, yakhakhonya abandu bakhayane mutsinzu, yakhakhonya abandu, abandu bosi basiche sukulu. Nochenda owulira tsa bano babola bari, "Omwana uno Kawere niye wachira wasoma. Auma Kawere, esie mba nendi shori mwalimu ta." Kuka Kawere nino mwoyo kwechisa. Yakhonyanga abandu, yali wayanzana nabana babo. Francis Lutawa, Joshua Indimuli. Wanyolanga balalitsanga khusani ndala, nibakhupa tsimbakha, nibayanzane. Omusakhulu uno, kama khubolele, khachesana basiani babo, bakhurobele mukhuranga balia. Abasakhulu bano: Joshua Indimuli, Samson Iyadi, Henry Sakaya, Chilinde Shumbuku, Elijah Maikuba nende Charles Chimatuni. Abakoko babo baba Lishindu, Tsikhumbu, Ndeso, Nyende, Nyakoa, Lukania, Ikuche, Ang'ai, Khasiro, Nasiche nende George. Kuka Clement Kawere, Nyasaye akhure abundu alayi atakase. Imbaga yabachuna yakonaye. Imbaga yabachuna yakonaye. Ano abana balilile mbu papa. Kirasi waberera lipapoli yena.